ইমানদার ইমান আনিবার ফরে, আল্লাহর ডররে দিলত জাগা দঅনর ফরে, যত ভালা হাম গরে, সমস্ত বেগ্গিনত্তুন ভালা হাম নেককার বিবি শাদি গরন। মাইয়াফোয়া নেককার অইবার লাই, আঁই তো ফর্দা সম্বন্ধে আলোচনা গরিবার খেয়াল আছিল, অইন্য মিক্কা গেইয়ে গই দে তুন আইস্তে আইস্তে আঁর সময় গেইয়ে গই বা। আঁই সংক্ষেপে হাদিস শরীফর মানি হোয়া ফরের, আল্লাহর রসুলে ফরমাদ্দে, "মাস্তাফাদাল মুমিনু বাদা তাকওয়াল্লাহ খায়রাল লাহু মিন যাওজাতিন সালিহা।" ইমানদার ইমান আনিবার ফরে, আল্লাহর ডররে দিলত জাগা দঅনর ফরে, যত ভালা হাম গরে, সমস্ত ভালা হাম বেগ্গিনত্তুন বড় ভালা হাম নেককার বিবি শাদি গরন। এই হাদিসে পাকত আল্লাহর হাবিব মাইয়াফোয়া মহিলা নেককার অইবার লাই চাইরগান মারহা বয়ান গরের, আঁর মা বইনে যেদ্দুর আইগ্গুল আওয়াজ যার খেয়াল গরি হুনিবেন। লম্বর 1, ইন আমারাহা আতাআতহু। আল্লাহর হাবিবে ফরমার, মহিলা নেককার অইবার লাই 1 লম্বরর মারহা, স্বামী যেত্তে বিবিরে হনঅ হাজর অর্ডার গরিবো, বিবিয়ে স্বামীর অর্ডারগান সাথে সাথে ফুরা গরিবো। যেই বিবিত্তে স্বামীর অর্ডার ফুরা গরিবার অইব্বাস অইবো, আল্লাহর রসুলর ঘোষণা, ইবাত্তে নেককার অইবার 1 লম্বরর মারহা ফাআ গেইয়ে। আবার অর্ডারগান শরীয়ত মতো বৈধ অন ফরিবো, এহন লম্বা গরি ন ফারির। অর্ডারগান শরীয়ত মতো বৈধ অন ফরিবো। অবৈধ হামর অর্ডার স্বামীয়ে বউরে গইল্লে মাননর হনঅ দরকার নাই, হনঅ দরকার নাই, হনঅ দরকার নাই। যদি মাইন্যে দে, দুকর স্বামীও খাইবো, বউও খাইবো। যদি ন মানে দে, অত স্বামীর দুও সারগো বউও খাইলেও খাইল দেরি, অসুবিধা নাই। ইয়ান হইলে কিছু আইস্তো ন যাইতো ন, কিন্তু স্বামীরে দৌড়া ফড্ড অইলে ঠেয়াইবো তো খোদার এন ঠেয়ানি ন বাজি। দৌড়া ফরে মাইনষে এক্কানা বেশ মারে, ফেললারে তাল্লাই কই দি। মারে মানে খোয়াইশ ফাইয়ে দে এই রইবার ডাক হতে ন যায়। কেন হঅ? এতাল্লাই এই মহিলা নেককার অইবার লাই 1 লম্বরর মারহা স্বামীর অর্ডার ফুরা গরিবো, অর্ডারগান শরীয়ত মতো বৈধ অন ফরিবো। লম্বর 2, ওয়া ইন নাজারা ইলাইহা সাররাতহু। 2 লম্বরত মহিলা নেককার অইবার লাই মারহা, স্বামী যেত্তে বিবির মিক্কা চাইবো, বিবিয়ে স্বামীরে খুশি গরি দিবো। এক্কানা খেয়াল গরি হুনি অবা, ইবা বড় গুরুত্বপূর্ণ শব্দ। ওয়া ইন নাজারা ইলাইহা সাররাতহু, স্বামী যেত্তে বিবির মিক্কা চাইবো, বিবিয়ে স্বামীরে কি গরি দিবো? খুশি গরি দিবো। হারে? আবার হঅন হারে গরিবো দে? না দিয়ররে, না ভাউররে, না তালতো ভাই, না মঅতো ভাই, না ফুতু ভাই, না জামাইর ফেরেন, না বান্ধবীর জামাই, না কসমেটিক বেচইন্নে, না বরুন বেচইন্নে, না হঅর বেচইন্নে, না মার্কেটর সদররে, না মাইক্রোর ড্রাইভাররে, না কারর ড্রাইভাররে, না হাইছর ড্রাইভাররে, না লজিং মাস্টাররে, না লজিং হুজুররে, না ফথর ফথিকরে, মাতঅ না হারে? বহুত সময় তাই ফারার মইধ্যে বলে 50 টেকা মার্কেট। এনে গোল ধরি গিরি ফেলাইয়ে। ইতে কি বোয়াইয়ে দে? জাদু বোয়াইয়ে দে। ইতে কি বোয়াইয়ে দে? জাদু গইজ্যে দে। আদার দিলে যেন মাছ দৌড়ি আইয়ে, ইতে চিক্কর দিয়ে 50 টেকা মার্কেট। বেগ্গুন দুইজ্যে মাইফোয়া ল, খরচ হবে চা, হঅ বাজি, কেন অই দে? কেন অই দে? কেন অই দে? এবার তোমার কি? তুমি বেডা দেহা দঅন জায়েজ অইবো না? ও মা বইন, দেহা দঅন জায়েজ অইবো না? আল্লাহর রসুল ফরমাদ্দে, হাদিস শরীফ আছে, আইনানে তাজনিয়ান ওয়া জিনাহুমান নজরু, ওয়া উজুনা তাজনিয়ান ওয়া জিনাহুমাস সামউ, ওয়া ইয়াদানে তাজনিয়ান ওয়া জিনাহুমাল বাতশু, ওয়া রিজলানে তাজনিয়ান ওয়া জিনাহুমাল মাশিয়ু। আল্লাহর হাবিবে ফরমার হাদিস শরীফ, চোগে জেনা গরে, চোগর জেনা চঅন, হানর জেনা হুনন, আতর জেনা ধরন, ঠেঙর জেনা আঁডন, নাকর জেনা খুশবু মাইজ্জে দে, গঅন মইধ্যে সেন্ট বাজি, এত বড় মাইজ্জে দে, মরতফোয়ালে টানের দখল এন টানা ন, আল্লাহর হাবিবে ফরমাদ্দে ইবা নাকর জেনা। তইলে মাইয়াফোয়া নেককার অইবার লাই মহিলা 2 লম্বরর মারহা, আল্লাহর রসুলে ফরমাদ্দে, স্বামী বিবির মিক্কা চাইলে বিবিয়ে স্বামীরে খুশি গরি দিবো। মাতঅ না বা, হাদিসর তরজমা অর্থ হইর দে আঁই। স্বামীয়ে বিবির মিক্কা চাইলে বিবিয়ে স্বামীরে কি গরি দিবো? খুশি গরি দিবো। হতা খেয়াল রাইক্যো বা, খুশি গরি দিবো, খুশি গরি দিবো। বউত কিয়ে অন্যায় গরে হয় দে, বা ইতারাত বউ আনিলে আঁরার লই এক্কানা ন মাতে। ইবা কন্ডাক্টর আনি দিনা বিয়া গরুইন্যা মাইত্যু কিরো? আমার ন মাতে কা। ইবা কি কন্ডাক্টর আনি না বিয়া গরুইন্যা খুশি গইত্তো, ইবা কন্ডাক্টর লই না, ইবার স্বামী যিবার লাই আনি ইবারে খুশি গইত্তো। হতা খেয়াল রাইক্যো না বা, হতা এক্কান আগে আমি কেউ দেরি কেন করতাম না, হইলে তো তাই যার গই। ওয়া ইন নাজারা ইলাইহা সাররাতহু, মাইয়াফোয়া নেককার অইবার লাই 2 নম্বরর মারহা, স্বামী যেত্তে বিবির মিক্কা চাইবো, বিবিয়ে স্বামীরে খুশি গরি দিবো। ওয়া ইন আকসামা আলাইহা আবাররাতহু, মহিলা নেককার অইবার লাই 3 নম্বরর মারহা, স্বামী যদি উদ্দা গরি বিবির বেফারে কসম হায়, বিবিয়ে স্বামীরে কসমত্তুন মুক্ত গরি দিবো। আঁই উদাহরণ দির, স্বামীয়ে হদ্দে, আল্লাহর কসম, আঁর বিবি ফর্দা মতো চলে। স্বামীয়ে উদ্দা গরি, মহব্বত গরি, বউর নামে কসম হাই ফেলে, আঁর বউ ফর্দা মতো চলে। মাইয়াফোয়া ইবা নেককার অইবো দে হঁত্তে, যদি স্বামীরে কসমত্তুন মুক্ত গরি দে, অর্থাৎ ফর্দা মতো কসম, নিজর রুফর বেফারে, নিজর বডির বেফারে, কসমেটিক ব্যবহার গরনর বেফারে, সুন্দর সুন্দর চলনর বেফারে, বিবিয়ে স্বামীর লগে কি গরে? ভালা মেসতি গরে, অর্থাৎ যে শরিল দিয়েরে স্বামীর লই যেগিন গরি তারে, এত্তুন হনঅ এক্কান হাম আলগা হনঅ মরতফোয়ার লই ন গরে। ওয়া মালিহি, এবং মালসামানার বেফারে বিবিয়ে স্বামীর লগে ভালা মেসতি গরে। মালসামানা মানে বুইজ্জো ন বা? জামাই ডুবাই। বউয়ে ধান, চইল, টিঁয়া, ফইসা বঅর বাড়িত দি ফেলায়। বইনরে দি ফেলায়, মারে দি ফেলায়, বাফরে দি ফেলায়, ভাইয়রে দি ফেলায়। আল্লাহর রসুলে ফরমাদ্দে, ন, মাইয়াফোয়া নিজর স্বামীর মালসামানা স্বামীর অনুমতি ছাড়া হনিকিয়ারে দঅন কি অইতো ন? জায়েজ অইতো ন। আল্লাহ পাকে আঁরারে আমল গরিবার তৌফিক দঅক। সালামু আলাইকুম। ফর্দা। এহন তো আঁরার দেশত আঁরারে যত নিজে নিজে সইভ্য মনে গরির, ফর্দারে বাদ দি ফেলের। ফর্দা গরন নানরে শরম মনে গরের, ফর্দা বেবহার, ফর্দা গরনরে লজ্জার হাম মনে গরের। ইয়েন মস্ত বড় আঁরা ভুলত আছি। ফর্দা ইবা শরিয়তর বিধান, শরিয়তর সিদ্ধান্ত, ফর্দা গরা ফরিবো। আলগা মানি বরিশাল, নোয়াখালী, পাবনা, কুষ্টিয়া, সিলেট, এগুনরে আলগা হয় দে নঅ। মাইয়াফুয়া অলর ঘরত দিয়ত যিবা আছে ইবা নম্বর 1 আলগা। কেন হঅ? ইবা কি রইবো? 1 লম্বরর আলগা। আঁরা যেদ্দুর ফইয্যন্ত মাইকুর আবাজ যার, আঁরার ঘরর গার্জিয়ান অল যারা আছন, জিম্মাদার অল যারা আছন, আঁর মা বইন অল যারা আছন, খেয়াল গরি ফুনিবেন, আঁর হতা ইইন ফুনিয়েরে অনরাত্তু হনঅ তেমন ভালা লাইবো আঁর মনে নঅ অর। তই হঅন তো ফরিবো কর্তব্য জিম্মাদারি হিসাবে। হাদিস শরিফত আছে দে, من علم علما وكتمه ألجم يوم القيامة بلجام من نار. আল্লাহর হাবিবে 1400 বছর আগে ঘোষণা দিইয়ে, হনকে হনঅ এক্কান জিনিস জাইন্নি, অইত্যন্ত গুরুত্বফুর্ণ দরহারি হতা, এই জানে দে জিনিস ইয়ানরে ছুবাই রাইক্কি, হনকেয়ারে হঅন নান নঅ গরে, নঅ হয় দে কিল্লেই দঅত ফাইতো নঅ দে, নঅ হয় দে কিল্লেই হাদিয়া দিতো নঅ দে, নঅ হয় দে কিল্লেই ফসন গইত্তো নঅ দে, নঅ হয় দে কিল্লেই মুসলমান নাস্তা ফানি নঅ হাবাইবো দে। আল্লাহর হাবিবে ফরমাদ্দে, যে জানে দে জিনিসরে লুয়াই রাইক্কে প্রকাশ গরনত্তুন, হালিয়ে কেয়ামতর ময়দানত জাহান্নামর আগুনর লেগাম বাঁধি, ইতারে টানি টানি জাহান্নামত নিক্ষেপ গরিবো। من علم علما وكتمه ألجم يوم القيامة بلجام من نار. জাহান্নামর আগুনর লেগাম বানাইয়েরে গালর লগে বাঁধি বাঁধি জাহান্নামত নিক্ষেপ গরিবো। তইলে অ বাজি, হক হতা আলোচনা গরি ফেলা ফরিবো। দুনিয়ার মানুষ ফেরেশান অক, শান্তি অক, খুশি অক, অশান্তি অক, এতিন চঅনর হনঅ দরহার নাই। ফর্দা গরা ফরিবো। মা বইন অক্কল ফর্দা গরিবেন, আলেম অলে ফর্দার হতা হইবো, বক্তা অলে হইবো, মুবাল্লিগ অলে হইবো, আলোচনা গরইন্যা অলে হইবো, অনঅ মানিবার চেষ্টা গরিবেন। ফর্দা ইয়ান শরিয়তর বিধান। এই ফর্দার হারনে মানুষ যত ডইল্যা সমইস্যার সম্মুখীন অর, অবৈধ মামলার সম্মুখীন অর, বেলাইনে মুসলমান অল ক্ষতিগ্রস্ত অর, সব কিছু বেগ্গিন একমাত্র বেফর্দার হারনে। আঁই হাদিস শরিফ তেলাওয়াত গইজ্জি। قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما استفاد المؤمن بعد تقوى الله خيرا له من زوجة صالحة. إن أمرها أطاعته، وإن نظر إليها سرته، وإن أقسم عليها أبرته، وإن غاب عنها نصحته في نفسها وماله. আল্লাহর হাবিবে বয়ান দিইয়ে 1400 বছর আগে। ইমানদার ইমান আনিবার ফরে, আল্লাহর ডর, আল্লাহর ভয়ভীতি দিলর মইধ্যে ফেলনর ফরে, যত রহমর ভালা হাম গরে, সমস্ত ভালা হাম অলত বেগ্গিনত্তুন বড় ভালা হাম নেককার বিবি শাদি গরন। 1 লম্বরর ইমানর ফাউন্ডেশন লাইবো। যতই আমল গরিবেন, ইমান নঅ থাইলে সুরো বিজদুনু। আঁরার জামিয়া আরবিয়া জিরি মদরসার প্রতিষ্ঠাতা হযরত মাওলানা আহমদ হাসান সাব রহমতুল্লাহ আলাইহি হাটহাজারী মদরসা বানাইয়ে দে। হাটহাজারী মদরসার শুরুর ছাত্র, মুফতিয়ে আজম মুফতি ফয়জুল্লাহ সাব রহমতুল্লাহ আলাইহির সঙ্গী, দোনোজনে একসাথে হাটহাজারী মদরসার লেহাফরা গইজ্জে। মুফতি সাব হুজুর দৌরায়ে হাদিস ফরিবেল্লেই দারুল উলুম দেওবন্দত গিয়ে, জিরি মদরসার প্রতিষ্ঠাতা তেঁই দৌরায়ে হাদিস হাটহাজারী মদরসাত বড় মুহাদ্দিস সাব আল্লামা সাইদ আহমদ সাব সন্দ্বীপী রহমতুল্লাহ আলাইহির হাছে বুখারী শরিফ ফইজ্জে। এই মাওলানা আহমদ হাসান সাব হুজুর রহমতুল্লাহ আলাইহি, ইবে মাওলানা আব্দুল হামিদ সাব রহমতুল্লাহ আলাইহির ডেরাত আছিল, ডেনাত। মাওলানা আব্দুল হামিদ সাব মানে হাটহাজারীর প্রতিষ্ঠাতা চাইরজনর একজন। শেষ বয়সর মইধ্যে যাইয়েরে আবার ফতেপুর মদরসা বানাইয়্যে। এই মাওলানা আব্দুল হামিদ সাবর হাস শাগিরিদ মাওলানা আহমদ হাসান সাব রহমতুল্লাহ আলাইহি যহন বলে বয়ান গইত্তো না, আঁই তো হযরতরে নঅ দেখি, যারা দেইক্যে তানা হইয়ে দে হুইন্নি, রাহে নাজাত উগ্গা কিতাব নঅ আছে না উর্দু, ইবার শুরু দি বলে হইতো, ইবার শুরু দি কি আছে হইত্তারন না? اے عزیزو، تم اس بات کو سمجھو کہ مسلمان ہونا بڑی نعمت ہے۔ جو مسلمان ہوئے، خدا کے دوست میں داخل ہوئے۔ بغیر مسلمان ہوئے کوئی عبادت قبول نہیں ہو سکتا۔ কিতাবর শুরুদি লেখক লেখেদ্দে, অ ননাইয়া ফুয়া, সোয়াইগ্যা ফুয়া, আদরর ফুয়া, মহব্বতর ফুয়া, এই হতা বুঝো, ইসলাম অইত্তারন, মুসলমান অইত্তারন ইয়ান বড় এক্কান নিয়ামত। যে মুসলমান অইয়্যে, ইতে আল্লাহ্‌র দোস্ত অই গিয়্যে। মুসলমান অন ছাড়া যত এবাদত করক না কেন, হনঅ এবাদত মালিকর হাছে গরহন ন অইবো। ইবা অইল্লে হতার অই ফাউন্ডেশন ছাড়া যেন ঘর বাঁধিলে ন টিকিবো। ঘর ইয়ান টিকিবাল্লাই যেন ফাউন্ডেশনর প্রয়োজন আছে, আর আমল, এবাদত, বন্দেগি বেগ্গিনল্লাই ইমানর ফাউন্ডেশন লাইবো। আল্লাহ্‌র হাবিবে ফরমাদ্দে, "ما استفاد المؤمن بعد تقوى الله"। ইমানদার ইমান আননর ফরে, আল্লাহ্‌র ডররে দিলত জাগা দঅনর ফরে, 1 লম্বরত ইমান, এর ফরে অইলদে তকওয়া অবলম্বন গরন ফরিবো। তকওয়া মানি আল্লাহ্‌র ডর। এক্কান হতা উদাহরণ দি বারবার ধরে আলোচনা গইত্তো। আঁরার জামিয়া ইসলামিয়া পটিয়ার মুরুব্বি, সহকারী পরিচালক মওলানা আলী আহমদ বোয়ালভী সাহেব হুজুর রহমতুল্লাহ আলাইহি এক্কান হতা হইতো, আল্লাহ্‌র ডরে ডরো, আল্লাহ্‌র হতা ধরো, আল্লাহ্‌র আশা গরো। যুদি অবা চিটাইঙ্গা হতা, এডে বুতর বউত মাইত্যো অই গিয়্যে অ বাজি। আল্লাহ্‌র ডরে ডরো। 1 লম্বরত হার ডর লাইবো? আল্লাহ্‌র ডর। যার দিলর মইদ্যে আল্লাহ্‌র ডর থাইবো, আল্লাহ্‌র হতা ধরো, ইতে আল্লাহ্‌র হতা ধরিবো। আল্লাহ্‌র ডর ন থাইলে আল্লাহ্‌র হতা ন ধরিবো। বলো হুজুর কেন? নমাজ ন ফরের, ইতে আল্লাহ্‌র হতা ন ধরের, তইলে বুঝা যার আল্লাহ্‌র ডর নাই। অমা দেহা, জকাত আদায় ন গরের, অথচ ইমানদার, ইতার তো আল্লাহ্‌র ডর নাই। যুদি ধইত্তো, আল্লাহ্‌র ডর যুদি থাইক্তো, ইতে জকাত আদায় গইত্তো। বউ-ঝিয়রে ফরদা মতো ন চলার, তইলে বুঝা যার ইতার তো আল্লাহ্‌র ডর নাই। আল্লাহ্‌র ডর থাইলে, ইতে আল্লাহ্‌র ডর থাইলে বউ-ঝিয়রে ফরদা মতো চলাইতো। হক হালালি ন চলের, মাথাউনা আইল ঠেলের, তইলে বুঝা যার আল্লাহ্‌র ডর নাই। লইবার সমত বাড়াই লর, বুঝা যার আল্লাহ্‌র ডর নাই। দিবার সমত হমাই দের, বুঝা যার আল্লাহ্‌র ডর নাই। জাগারে দিবার বেচার, বুঝা যার আল্লাহ্‌র ডর নাই। একজনর লই দর অই গিয়্যে, বেগ্গিন অই গিয়্যে, আলগা ফাতালা বয়ান অইয়্যে, আরেকজনর হাছে বেশ ফাইয়্যে, বেচি ফেলাইয়্যে, তইলে বুঝা যার কি নাই? আল্লাহ্‌র ডর নাই। আইয়ো ন বাজি, আল্লাহ্‌র ডরে ডরো। যে আল্লাহ্‌রে ডরাইবো, আল্লাহ্‌র হতা ধরিবো। আল্লাহ্‌রে ডরাইলে আল্লাহ্‌র হতা, আল্লাহ্‌র হতা আর কি? ইন হইদ্দে ইন এরে আল্লাহ্। নমাজ, সালাম, রোজা, হজ, জকাত, ফাকি, তাহারত, হালাল হালালে চলন, আইল ন ঠেলন, গিবত ন গরন, শেকায়েত ন গরন, জুলুম ন গরন, অত্যাচার ন গরন, অবৈধ হাম ন গরন, শরিয়তর বিরুদ্ধে হাম ন গরন, গালাগালি ন গরন, সুদ ন হন, ঘুষ ন হন, ন বুইজতে লাইগ্যো ন বা? ইন বেগ্গিন আল্লাহ্‌র হতা ধরো, আল্লাহ্‌র ডরে ডরো। হুজুরর হতা লঅ ন বাজি, আল্লাহ্‌র ডরে ডরো, আল্লাহ্‌র হতা ধরো। তইলে আইয়ো ন বাজি বেনাইন্নি, আল্লাহ্‌র ডর দিলত জাগা আছে, আল্লাহ্‌র হতা ধরে। নমাজ, সালাম, রোজা, হজ, জকাত, তসবিহ, জিকির, দরুদ, সমস্ত জিনিস বেগ্গিন গরে। ইয়ার ফরে হুজুরে কি হইয়্যে? নেজাতল্লাই আল্লাহ্‌র আশা গরো। নেজাতল্লাই ইয়ান এক্কান বুঝি লন ফরিবো। নেজাত ফাইবাল্লাই আল্লাহ্‌র আশা গরো। আঁর এবাদতর ঠেলা দিয়েরে বেহেস্তত যাইয়্যুম, আশা ন গইজ্জো। আর নেজাতল্লাই কি লাইবো? আল্লাহ্‌র মেহেরবানি লাইবো। হাদিস শরিফত আছে, আল্লাহ্‌র হাবিবে ফরমার, এমন হনঅ ব্যক্তি নাই, এমন হনঅ গেয়ানি নাই, এমন হনঅ মহাপুরুষ নাই, এমন হনঅ আবেদ নাই, এমন হনঅ বুজুর্গ নাই, এমন হনঅ বান্দা নাই, আল্লাহ্‌র হাবিবে ফরমাদ্দে, যে নিজর আমল দিয়েরে বেহেস্তত যাইত ফারিবো। এই হতা যেহেতু হযরতে আলোচনা গইজ্জে, আল্লাহ্‌র হাবিবর হইল্লার টুরা বিবি হযরতে আয়েশা সিদ্দিকা রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহা সাথে সাথে প্রশ্ন গরের, "ইয়া রাসুলাল্লাহ, অনে হঅন্দে আল্লাহ্‌র মেহেরবানি ছাড়া, আল্লাহ্‌র রহমত ছাড়া হনিক্যা বেহেস্তত যাইত ন ফারিবো? অ আল্লাহ্‌র হাবিব, অনে কি নিজর আমল দিয়েরে বেহেস্তত যাই ন ফারিবেন না? আল্লাহ্‌র মেহেরবানি ছাড়া অনে কি বেহেস্তত যাই ন ফারিবেন না?" আল্লাহ্‌র হাবিবে ফরমাদ্দে, "অ আমার আয়েশা, এত বড় প্রশ্ন কেনে তুঁই আঁরে গইল্লা? আঁই মুহাম্মদে আরবি সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম ফইজ্জন্ত আল্লাহ্ পাকর মেহেরবানি ছাড়া বেহেস্তত যঅন সম্ভব ন।" চাইয়ুন আবার মাসক অইলে টানিয়েরে আরেক মিক্যা ন নইন্য গই। আঁই হঅন হুজুর বেহেস্তত ন যাইবো, নাউজুবিল্লাহ, সুম্মা নাউজুবিল্লাহ, 1000 বার নাউজুবিল্লাহ। আল্লাহ্‌র হাবিব আঁই বেহেস্তত ন যাইবো হইদ্দিনে? হুজুর বেহেস্তত ন গেইলে যাইবোদে ইবা হন বেডির ফুত? আল্লাহ্‌র হাবিব বেহেস্তত ন গেইলে আবার যাইত ফারিবোদে ইবা হন? হাদিসে পাকত আছে, আল্লাহ্‌র হাবিবে বয়ান গরের, আল্লাহ্ তাআলা যে বেহেস্ত বানাইয়্যে, এডে এক্কান ফার্স্ট ক্লাসর জাগা বানাইয়্যে, যিয়ানত্তুন দামি হনঅ জাগা নাই। আল্লাহ্‌র হাবিবে ফরমাদ্দে, ইয়ান বানাইয়্যেদে কেবল দিবোদে একজনরে। উম্মত দোয়া গইজ্জো, আল্লাহ্ পাকে ইয়ান আঁরে দিবাল্লাই। ইয়ানর নাম অইলদে আল ওসিলা। আঁরা বলে ফত্তিদিন দোয়া গরি হুজুর আল্লাহ্‌র হাছে, অয় না ন, হনঅ হইবো। اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة. آت محمدا الوسيلة, ইয়ান কি হইত ফারন না? জন্নতর এক্কান ফার্স্ট ক্লাসর জাগা, যাত্তুন দামি জাগা আর হনো নাই, দিবো দে বলে একজনরে। আল্লাহর হাবিবে ফরমার, উম্মত দোয়া গইজ্জো, আল্লাহ পাকে ইয়ান আঁই মুহাম্মদ আরবিরে দিবার লাই। অ বাজি, আঁই দোয়া গইল্লে দিবো, ন গইল্লে ন দিবো না? ন, ইয়ান বানাইয়ে দে হুজুরর লাই, দিবো দে হুজুররে 100%, হনো সন্দেহ নাই। আঁরারে দোয়া গইত্তো কিল্লাই লাগাই দিয়ে দে, মাতো না? অ ভাই অল, এইল্লা এক্কান হতা অই ন ফারে না? কিয়ামতর ময়দানর মইধ্যে আল্লাহ পাকে জোশত আই ন ফারে না? যে আঁর মুহাম্মদ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামর লাই ওসিলা নামক জন্নতর সওয়াল গইজ্জিলা, বিল ফাতাইজ্জে বেগ্গুন বেহেস্তত যগই। আল্লাহ হইতো চাইলে ফারে না ন ফারে? অ বাজি, আল্লাহর হাবিবে আঁরার আতে অলইদ মাখি রাঁধনি হলাইন্নে বানাদ্দে, সুবহানাল্লাহ। مبارک باد دنیا میں کہ شاہِ مرسلین آیا، مبارک باد دنیا میں کہ شاہِ مرسلین آیا، کہ بڑھ کر جن سے پیغمبر نہیں آیا، نہیں آیا۔ وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا، مرادیں غریبوں کی بر لانے والا، اتر کر حرا سے سوئے قوم آیا، اتر کر حرا سے سوئے قوم آیا، اور ایک نسخۂ کیمیا ساتھ لایا۔ আল্লাহর হাবিব বেহেস্তত ন গেলে যাদ্দে হন বাজি? আল্লাহর হাবিবে ফরমার, হাদিসে পাকত আছে, সর্বপ্রথম আমি জন্নতর দরওয়াজাত যাইয়েরে বেল বাজাইয়ুম। দরবানে ফুছার গরিবো, "من أنت؟ অনে হন?" আঁই হইয়ুম দে, "أنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم।" আল্লাহর হাবিবে ফরমার, তহন জন্নতর দরবানে হইবো, "ইয়া রাসূলুল্লাহ, আল্লাহ পাকে আঁরে অর্ডার দি ফেলাইয়ে, অনে যতক্ষণ ন আইয়ন আঁরে গেট খুলিবার লাই মানা গরি দিয়ে। অ আল্লাহর হাবিব, অনে আই গিয়ন, এহন দরজা খুলি দিয়া যাইবো, গেট খুলি দিয়া যাইবো। সর্বপ্রথম অনে জন্নতত প্রবেশ গরিবেন।" অনর ফরে একে বাদে দিগর 1,00,000 বা 2,24,000 পেগম্বর বা 3,36,000 সমস্ত পেগম্বর অক্কল বেহেস্তত প্রবেশ গরিবো। সমস্ত পেগম্বর অলর বেহেস্তত যনি শেষ অইলে সর্বপ্রথম সাহাবায়ে কেরাম অলত্তুন, পেগম্বর অলর উম্মত অলত্তুন, আহেরি জবানার পেগম্বরর উম্মত হযরতে আবু বক্কর সিদ্দিক বেহেস্তত প্রবেশ গরিবো। যে পেগম্বর বেহেস্তত ন গেলে হনো পেগম্বর বেহেস্তত যন অবৈধ অইবো। আল্লাহর হাবিবে ফরমার, যতক্ষণ ফইজ্জন্ত আঁই মুহাম্মদ আরবি সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম বেহেস্তত প্রবেশ ন গইজ্জুম, হনো পেগম্বরর লাই বেহেস্তত যন হালাল ন অইবো, হনো পেগম্বরর লাই বেহেস্তত যন বৈধ ন অইবো, হনো পেগম্বরর লাই বেহেস্তত যন জায়েজ ন অইবো। সর্বপ্রথম আমি মুহাম্মদ আরবি সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম বেহেস্তত যন ফরিবো। কিন্তু আল্লাহর হাবিবে ফরমার, বেহেস্তত যন তো ঠিক আছে, যাইয়ুম দে আল্লাহর মেহেরবানি দিয়েরে, যাইয়ুম দে আল্লাহর মেহেরবানি দিয়েরে। আল্লাহর মেহেরবানি ছাড়া হনো কেউ বেহেস্তর মইধ্যে যন সম্ভব ন অইবো। আঁর বোয়ালি সাব হুজুরে কি হয়, আল্লাহর ডরে ডরো, আল্লাহর হতা ধরো, আল্লাহর আশা গরো। অ বন্দা, ইমান আইন্নো, এলা আল্লাহরে ডরো, আল্লাহরে ডরিয়েরে হাম ইন বেগ্গিন তোয়াই তোয়াই গরো। হাম ইন দিয়েরে বেহেস্তত যাইবে আশা গরি বই ন থাইক্কো, আল্লাহর আশা গরো। নেজাতর লাই কি লাইবো? আল্লাহর মেহেরবানি লাইবো, আল্লাহর দয়া লাইবো। লম্বা এক হাদিস। বনি ইসরাইলর উগ্গা মানুষ, আগর জবানার, দুনিয়াদারি গরের বলে, হঠাৎ গরি তাঁর দিলত আইল দে নারী, গাড়ি, বাড়ি, শাড়ি যত আছে বেগ্গিন ছাড়ি ফাআড়র মইনাগার বই বই এবাদত গরিবো। এই শরিয়তর মইধ্যে বৈরাগী বনন জায়েজ আছিল। ইবে ফাআড়ত উডি গিয়ে বলে এবাদত গরিবার লাই, হাদিস শরিফত আছে। ফাআড়ত যেত্তু উইট্টে কেবল আল্লাহরে এবাদত গরিবার লাই, হনিকারে দেহাইবো, হারে দেহাইবো, এডে হন আছে না? কেউ নাই তো। শুধু একমাত্র আল্লাহর সন্তুষ্টির লাই। হাদিস শরিফত আছে, "من كان لله كان الله له।" যে বন্দা আল্লাহর হামর লাই তৈয়ার অয়, স্বয়ং আরশওয়ালা খুদা বন্দা বান্দি ইবারে সাহাইয্য গরিবার লাই তৈয়ার অয়। ইতে যেত্তু ফাআড়ত উডি গিয়ে, আল্লাহর হুকুমে উগ্গা বলে ফানির নাহার অইয়ে, ফানির ছড়া, আর উগ্গা আনার গাছ। ফত্তিদিন উগ্গা উগ্গা ডঁর ডঁর বলে আনার ছিঁড়ি ছিঁড়ি হায়, এক গলস এক গলস ফানি হায়, আর রাইত দিন 24 ঘন্টা এবাদত গরে, আর হনো হতা নাই। এবাদত গইত্তে গইত্তে ফাআড়র মইনাগারে বলে 500 বছর এবাদত গইজ্জে, হাদিস শরিফর ঘটনা। 500 বছর এবাদত গরনর ফরে তাঁত্তে লাগেদ্দে কেন আর ন বাঁচিবো ফান লার। লাগেদ্দে। শরীরর আবস্থা যার যারগিন কি তেঁতে ন বুঝে না বা? নাক টাক ভাঙি যার, হানর লতি টতি বেঁকা অই যার। বুঝেদ্দে, এহন হোঁশ আছে। তহন বলে আল্লাহ পাকর হাছে দোয়া গরের, "অ আল্লাহ, আঁই তো ফাআড়র মইনাগারে আছি, আঁর হনো কিয়া এডে নাই। আঁই যদি মারা যাই, আঁরে হনো কফন ফরাইন্না ন থাইবো, দফন দইন্না ন থাইবো, থাইবো না? হনো ডইল্লা ব্যবস্থা কিচ্ছু ন থাইবো। অ আল্লাহ, অনর হাছে দরখাস্ত গরির দে, আঁরে যদি মারন, অনে সইদার অবস্থাত মারিবেন। আঁই যেন সইদার অবস্থাত থাই যাইগই, এডে যেন হনিকিয়া আঁরে কফন দিতু নু, দফন দিতু নু, গোসল গরাইতু নু, কিয়া ন ধরিবো, কিয়া ন ধরিবো। আঁই এই অবস্থার মইধ্যে থাই যাইয়ুম।" হাদিস শরিফত আছে, আল্লাহর হাবিবে ফরমার, এই মানুষ ইবা বলে সইদার অবস্থাত মারা গিয়ে, সইদার অবস্থাত আছে, এহনো কিয়ামত ফইজ্জন্ত বলে সইদার অবস্থাত থাইবো, কিন্তু হডে আছে তোয়াই বাইর গরিবার হনঅ ব্যবস্থা কেয়ার হাছে নাই। আল্লাহর অত মানুষ উগ্যুয়ারে লুয়াই রাইক্যে, চাইলে তোয়াই ফাইবো না। আসহাবে কাহাফ 300 বছর উগ্যুয়া টিলার ভুতরে ফরি রইয়ে দে ন? হঅ শ বছর? হঅ শ বছর? 300 বছর, 300 বছর। ইতারা ঢুইক্যে দে 250 ইংরেজিত। চেতন অইয়ে দে 550 ইংরেজিত। সুবহানাল্লাহ গুরা গরি হঅন না। শুইয়ে দে 250 ইংরেজিত। চেতন অইয়ে দে 550 ইংরেজিত। গঅত উগ্যুয়া বালুও ন ফরে। হনঅ ডইল্যা নাই। শুইয়িল দে বলে সকালে। ঘুমত্তুন উইট্যে দে এত্তে সূর্য ডুফি যার। উগ্যুয়া উগ্যুয়াত্তে ফুসার গরের, হঅ দিন অইয়ে রে উডা? উগ্যুয়া হয় দে একদিন ন অইবো না? আর উগ্যুয়া হয় দে আরো হম অইবো ফানলার। উগ্যুয়া হয় দে আঁরা সূর্য উডিবার সমত ঢুক্কিলাম, সূর্য ডুফিবার সমত বাইর অইলাম। আবার টেনশন লইয়েরে কি আছে, একদিন এরি। আসহাবে কাহাফ, কিন্তু এডে ভুতরে গেইয়ে গই ইংরেজি হিসাবে 300 বছর, আরবি হিসাবে 309 বছর। আরবি হিসাবে, চানি হিসাবে হঅ বছর? 309 বছর। আর ইংরেজি হিসাবে 300 বছর। ইংরেজিত্তুন আরবি 300 বছরর মইধ্যে 900 বছর বাড়ি যাইবো গই। মাসে 11 দিনর ধরে, 12 দিনর ধরে বাড়িলে, 11 দিনর ধরে বাইত্যে বাইত্যে কি অই যাইবো গই? 9 বছর বাড়ি যাইবো, 309 বছর। ইবারে আসহাবে কাহাফ ফাআরর ভুতরে, টিলার ভুতরে, মুসলমান, 300 বছর ঘুম লই আইয়েরে হনঅ ফরিবর্তন ন গরে দে, ইবার নাম কি হঅ না? ইবার নাম এরি আল্লাহ, ইবার নাম এরি আল্লাহ। ওইবারে বলে ফাআরত রাইক্যে, আল্লাহর সইদার অবস্থাত আছে। আবার হনিক্যা লত ফাইলে হইত, তাইলে কেয়াত্তে মনে হইবো মশরি ঢাকিবার লাই। কেয়াত্তে মনে হইবো কেনা ধুইয়েরে ফানি হাইবার লাই। কেয়াত্তে মনে হইবো উরুশ গরিবার লাই। কেয়াত্তে মনে হইবো মশরি ঢাকিবার লাই। বিভিন্ন ডইল্যা, এক এক ডইল্যা পদ্ধতি মাইনষে লইবো। আল্লাহর রসুলে ফরমাদ্দে, ইবা হডে আছে হনিক্যা তোয়াই বাইর গরিত ফাইত্তো ন। ইবারে বলে আল্লাহ পাকে হদ্দে, "ও বন্দা, তোরে মেহেরবানি গরি বেহেস্ত দিলাম, বেহেস্তত যা গই।" কি বেহেস্ত হইল্যা দেদ্দে? বেহেস্ত মেহেরবানি গরি। ইয়ান উইন্যেরে বলে ইতার ভিতরে এক্কানা সাইট মাইজ্যে, বেহইল লাইগ্যে। হয় দে 500 বছর ফাআরর মইনাগারে বই বই এবাদত গইল্যুম, হনঅ কেয়ারে দেহাইবার লাই ন, দেহাইবার হনঅ কল্পনা গরিত ন ফারিবা, ন গরি, আল্লাহ তায়ালায় আঁরে বেহেস্তআন দেদ্দে হতাআন হইত ন ফারে না? আঁরে বেহেস্তআন দেদ্দে হতা হইত ন ফারে না? ও বন্দা, তুই 500 বছর আঁরে দেহাইবার লাই এবাদত গইজ্যোস, ইয়ানর ফরিবর্তে বেহেস্ত দিলাম, বেহেস্তত যা গই। ইয়ান ন হইয়েরে আল্লাহ পাকে আঁরে হদ্দে, তোরে মেহেরবানি গরি বেহেস্ত দিলাম, বেহেস্তত যা গই। হতা বুঝাইতার দিনে হনঅ হইবো, মন দিলে থাইলে বুঝিবো, ইক্যা ইক্যা খেয়াল গইল্যে ইক্যা যাইবো গই। ইতার দিলর ভুতরে এক্কানা কি আইস্যি? আলগা ফাতালা অহংকার, বাতাস। বাতাস ঢুকিলে লাথির উপযোগী। বলরে লাইত্যা দে হঅত্তে? বাতাস থাইলে। যত বেশি বাতাস থাইবো, তত লাথির চোডে দূরে যাইবো। মাতো না, যত হাইল্যা ফোতা অই ফরি থাইবো, গুরা ফোয়াও লাথি ন মারে, হই দিবো ফোতা। কেন হঅ? মুসলমান, ফহর অহংকার মানি বাতিল লাথির উপযোগী অন এরি। এই বন্দা যেত্তে মনর ভিতরে হতা হইয়ে, ই মনে মনে হদ্দে, এডে কি মাতিবার ক্ষমতা আছে না? يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. এডে মাতিবার ক্ষমতা তো নাই, মনর ভুতরে আইস্যে দে কেনা, আল্লাহ পাকে যদি আঁরে হতাআন হইতো, ও বন্দা, তুই 500 বছর এবাদত গইজ্যোস, একিনর ফরিবর্তে বেহেস্তত যা গই। আল্লাহ পাকে ইয়ান ন হইয়েরে হদ্দে, বন্দা, তোরে মেহেরবানি গরি বেহেস্ত দিলাম, বেহেস্তত যা গই। হারা দিনমান হাম গইজ্যে মিস্তিরি এদ্দে জোয়াইল্যা, বেতন অইয়ে দে বলে 1500 টিঁয়া। মালিকে বেতন দেদ্দে, হয় দে যা বেডা, লই যা, বউ ফোয়া লই হা গই। ইতে হয় দে আঁই বউ ফোয়া লই হাইয়ুম, ন হউরি লই হাইয়ুম, ইয়ান আঁর ব্যক্তিগত বেফার না? মাতো না। তোর চঅরি গইজ্যি দে, বেতন দঅ দে দিয়া নাই, তিন হতার কি দরকার? মাতো না। আঁই বউ ফোয়া লই হাই না হউরি লই হাই, আঁর ব্যক্তিগত বেফার। তুই আঁরে বেতন দিয়োস দে কিল্লাই? চঅরি গইজ্যি দে, আঁই যে মনে হয় গইজ্যুম। আঁরে হয় দে বউ ফোয়া লই হা গই। এও আল্লাহ পাকে ফরমাদ্দে, বন্দা, তোরে মেহেরবানি গরি বেহেস্ত দিলাম, বেহেস্তত যা গই। ইতে মনে মনে হঅদ্দে, মাতিবার ক্ষমতা হনে কিয়ত্তে নাই। আঁই এতদিন এবাদত গইল্লুম 500 বছর, হনঅ কিয়রে দেহাইবাল্লাই নঅ। আল্লাহ তাআলা আঁরে এ হতা হইলে ন অইতো না, 500 বছর এবাদতর ফরিবর্তে বেহেস্ত দিলাম, বেহেস্তত যাগই। ইতার ভিতরে লরের চরের দে ইন মালিকে জানে না ন জানে? ন জানিলে ইবা মালিক অইবো না? আঁরার মালিক বেগ্গিন জানে, আঁরার মালিকে বেগ্গিন জানে। আহ মুসলমান, তহন বলে আল্লাহ পাকে জাহান্নামর ফেরেস্তা অলরে ডাহাইয়ে, ইতারে জাহান্নামর মিক্যা লই যা। ইতে আইজো বেহেস্ত হাইবার টাইম ন অয়। ইতারে জাহান্নামত লই যা, নিবি দে আচ্ছা, ইতারে জাহান্নামত ফেলাই ন দিস। জাহান্নামত্তুন সফর গরি 500 বছরে যেদ্দুর দূরে যাইত ফারিবো, জাহান্নামত্তুন তারে এদ্দুর দূরে রাইকবো। আল্লাহর হাবিবে ফরমার, জাহান্নামত্তুন 500 বছর সফর গরি যেদ্দুর দূরে যাইত ফারিবো, এদ্দুর দূরে জাহান্নামর তেজ যেদ্দুর যাইবো, দুনিয়ার আগুনর তেজত্তুন বলে বেশ অইবো। নাউজুবিল্লাহ। লই গিয়ে। লই গিয়ে মানে ধু ধু ময়দান। মাতন না? ধু ধু ময়দান। জাহান্নামত্তুন 500 বছরর দূরে। কেয়া নাই, কেয়ারে ন দেহের। গরমে রুহ যাইতো গই চার, ফরান বা দফারা দফারা গরে, রুহ ফোরা বাসুরির। মাতন না? কেন গরিবো না কেন গরিবো, হইল্লা গরিবো, কিচ্ছু তোয়াই ন ফার। হঠাৎ গরি বলে উগ্গা গলস দেহের, এক গলস ফানি দেহের। বেচারাত্তু ফানির তিরাশর সীমা আছে না? নাই। দুঁর দিয়ে বলে ফানি লইবাল্লাই। যেঁত্তে লইতো দুঁর দিয়ে, গলস ইবা যারগই বলে। এত্তুন উগ্গা শব্দ বাইর অইয়ে, এই এক গলস ফানি যে হাইবো, 500 বছর খালেস নিয়তে এবাদত গইজ্জে দে এবাদত দি ফেলন ফরিবো। এই এক গলস ফানির দাম 500 বছরর এবাদত। ইয়ো কেয়ারে দেহাইবাল্লাই? মাতঅ না। মোবাইল সইদি, টেঁয়ার ব্যাগ সইদি ন সইদি দে ইন নঅ। ইন ন বুঝে ফেল্লার। বাস এস্টেশন নাইম্মি, দুঁরিয়রে মসইদত গইল্লি, নমাজ ফরের মাগরিবর। কেন হঅ? আতিক্কা মনত উইট্টে দে নমাজর বিচকেন্দি, 30,000 টিক্কা মোবাইল ফকেটত লইলাম, আছে না হনে হইবো। ইতে মনরে বুঝার দে নমাজর ফরে চেক গইজ্যম এরি, শতানে হঅদ্দে নঅ, বর্মা বাম সঙ্গে সঙ্গে হাম, এহন গরি ফেলা। এহন ইতে কি নমাজ ফরিবো না মোবাইল চেক গরিবো? ফেরেশানি তৈরি অইয়ে, শেষ ফইজ্জন্ত গা হাজো শুরু অইয়ে। হাজোইতে হাজোইতে মোবাইলর কোনাত যাইতে আত বাইজ্জে। হমানে হমানে রুহ আইশ্যি। হালি আ গরি দি ফেল্লার আর কে ন গরে। হাঁ মুসলমান, মোবাইল দে আতত বাইজ্জে, রুহ ফানি আইশ্যি। এই নমাজ নঅ, একমাত্র মালিকরে দেহাইবাল্লাই ফইজ্জে দে, গইজ্জে দে এবাদত, 500 বছরর এবাদত দিয়ন ফরিবো এক গলস ফানির দাম। এহন 500 বছরর এবাদত ইন ইতার ফোঁয়ারে আছে না নাই? ও মা, ন মাতর। এবাদত এডে দুনিয়ার মইধ্যে তালা মারি যাইবো না, ফেরেস্তা আবার আইবের নাকি নিবাল্লাই? হেঁ? আর কিয়ামতর দিন ফোঁয়ারে ফোঁয়ারে আমল তাইবো। উগ্গা হাদিস মনত উইট্টে বাজি, নরম হাদিস, রহমতর হাদিস, আরামর হাদিস, মজার হাদিস। এক আল্লাহর বান্দা বলে আমল মাইপতো গিয়ে। অনরা এডে আছন না? অনরা আছন না রে বা না? হডে হডে গিয়ন গই ফেল্লান। থাকন মানি মন থাকন এরি। তন তো আছে, শরীল ইন তো এডে ফেলাই রাক্কি, কেন হঅ? আল্লাহ, আঁরা দুনিয়া ঘুরি রাই। আল্লাহ। উগ্গার বলে আমল মাইপ্পি, এক্কান আমলল্লাই বাজি গিয়ে। হয়ানল্লাই? আর এক্কান অইলে তো চুরা ভিজিবো, বেহেস্ত যাইগই ফারিবো। এক্কান নাই দে। এক্কান যে আমল নাই বলে, এহন তে টেনশনত ফরি গিয়ে। আল্লাহ তাআলারে হঅদ্দে, "ও আল্লাহ, আঁই এক্কানা ঘুরি গারি চাই না, হনকিয়ত্তু হনঅ ফা যায় নি।" হঅদ্দে, "হডে ফাবি তুই, হনে দিবো?" হঅদ্দে, "না, এক্কানা ঘুরি চাই না।" গিয়ে, মার হাছে গিয়ে, হঅদ্দে, "ও ফুত আর ন জ্বালাইস।" বাফর হাছে গিয়ে, "বউত জ্বালাইয়স।" দোস্ত উগ্গার হাছে গিয়ে, "দুনিয়ার দোস্তি এডে বাজি ফাইত্তাম নঅ।" মায়ে হঅদ্দে, "আঁই হয়ানল্লাই বাজ্জি হনে হইবো, তুই এক্কানল্লাই বাইজ্জস দে।" বাফে হঅদ্দে, "ও ফুত আর হত গরিবি, বাদ দে চোনা, আঁই এক্কানা হন ডইল্লা আজর অইয়রে, লাইনি অইয়রে, মাফ গরাইত্তারি নি চাই।" এন গইত্তে গইত্তে দুঁইত্তে দুঁইত্তে ফুরা ময়দান। কি বা, তোঁয়াত্তে কিরন ফরেদ্দে এডে? আঁর ওয়াজ তোঁয়ারা হনদিন ন উনঅ, তাইলে বেজাল অইয়ে দে। যারা ওয়াজ উনিবো, ওয়াজ উনিবো। আবার হদ্দুর বউত সময়ত দে ওয়াজত্তুন টানি টানি ভাত হাইতে লই যায়। আঁই এব্বেরে অনুরোধ ধরি, ভাত হাবাতি মনে হইলে গোডা দিন হাবা গইছে না, দুই তিন ওয়াজ উনঅ, দুন লেকে চলাচলি গরর। যারা ওয়াজ ফুনতে মনে হয় আইয়েরে বইয়ন, যারা ন ফুনিবেন নিক্যা উইক্যা তাহন। এড়ে হনো ঢইলে বিশৃঙ্খলা ন গইজ্জন। আঁই ইনরে বিশৃঙ্খলা হইদ্দে এরি, টন ন হঅন। উগ্গা আর উগ্গা লই মাতে দে ইয়ানর নাম হাজা বিশৃঙ্খলা। কেন হঅ? কি হইলাম দে? এক্কান আমলর লাই বাজি গেইয়ে, ময়দানত দুঁরের। একজনে হঅদ্দে, "অ বাই, তুই এন্কা কর?" হঅদ্দে, "মা বাপ বেগ্গুনে ন মাতিলা, তোরে হইয়েরে লাভ কি?" হঅদ্দে, "হই চাঅছ না।" হঅদ্দে, "না, হইতাম ন।" হঅদ্দে, "না, হঅছ না।" হঅদ্দে, "এক্কান আমলর লাই বাজি গেইয়ে দে।" হঅদ্দে, "তুই এক্কানর লাই বাইজ্জস দে না?" হঅদ্দে, "আল্লাহ দিত।" কিল্লাই দিয়স দে? হঅদ্দে, "আঁত্তুন আছে দে এক্কান। আঁই এনো ডইন দুয়ারে গই বাঁচিবার হনো ফন ন দেইর। অনর উগ্গা বন্দারে ছুড়াই দিলাম দে এরি, আঁই তো এনো জাহান্নামত যাইয়ুম।" আল্লাহ পাকে বলে ডাক মারের, "ও বন্দা, তুই আঁসা আঁসা আঁর বন্দারে নেজাত গরিবার লাই ব্যবস্থা গইজ্জস দে না, আঁর বন্দারে খালাসির ব্যবস্থা গরি দিয়স দে না, তুই আঁর বন্দারে বেহেস্তর মইধ্যে ফাটাবি, আবার আঁই তোরে জাহান্নামত দিয়ুম, হনো যুক্তি আইন ন ফারে। ঠিক আছে, তুইও বেহেস্তত যাগই।" সুবহানাল্লাহ। رحمت خدا بهانه جوید، بها نه جوید، رحمت خدا بهانه جوید، بها نه جوید. আল্লাহর রহমতে বলে বন্দা বান্দিরে মাফ গরিবার লাই বাহানা তোয়ায়। এ হতা আল্লাহর আরেফ অলে ফরমার, یک چشم زدن غافل از آن شاه نباشی، یک چشم زدن غافل از آن شاه نباشی، شاید که نگاه او کند آگاه نباشی، شاید که نگاه او کند آگاه نباشی. এহন অই বেচারা 500 বছরর এবাদত লই গেইয়ে দে, আল্লাহ তাআলায় ইতারে হঅদ্দে, এহন তুই ইতারে বিচারত ফেলাইয়্যে আল্লাহর মইধ্যে শাস্তি দিয়্যি, গরমে ফরান যারগই, রুহ ফরা বাঁশুড়ের, এক্কান হাত দেক্কি এক গলস ফানি, এক গলস ফানির দাম হতিন? 500 বছরর এবাদত। ইতে হঅদ্দে গাট্টি বাস্কি দি ফেলাইয়ুম, এক গলস ফানি অইলেও খাইয়ুম, ফানি খাইয়ি বলে। আচ্ছা, গরমত বই তাইলে এক গলস ফানি খাইলে বাদে ঠান্ডা এক্কানা লাগি উট্টি দে এরি। অদ্দে আবার গরম নঅ? মাতন না, গরম না নঅ? এহন আবার হাইউতস গরের, ফলাই গরের, অইসই গরের। আল্লাহ পাকে ফুসার গরের, ও বন্দা, 500 বছরর এবাদত দিয়েরে যদি এক গলস ফানি খঅন ফরে, ফারার মইনগারে আছিলি দে 500 বছর, হঅ কোটি বছরর এবাদত লইয়েরে আলি বন্দা? 500 বছর আঁর দিয়ে ফানি খাইয়স দে, 500 বছর আঁর দিয়ে এক্কান শরীল বেবার গইজ্জস দে, 500 বছর আঁর দিয়ে আনাজ ছিঁড়ি ছিঁড়ি খাইয়স দে। ও বন্দা, চোগ বেবার গইজ্জস দে, হান বেবার গইজ্জস দে, 32 দাঁতর চারা বেবার গইজ্জস দে, দুইয়ান হাত বেবার গইজ্জস দে, দুইয়ান শরীল বেবার গইজ্জস দে, দেমাক বেবার গইজ্জস দে। এগিনর ফরিবর্তে হঅ কোটি বছরর এবাদত লইয়েরে আলি বন্দা, হঅছ না। তহন বলে বন্দায় সারেন্ডার গরের, মওলা, বুঝি ন ফারি, টন ন ফাই, অনর মেহেরবানি ছাড়া বাঁচিবার হনো রাস্তা নাই। তহন বলে আল্লাহ পাকে জন্নতর ফেরেশতা অলরে ডাকের, আইয়ো, আঁর বন্দা ইবারে মেহেরবানি গরি বেহেস্তত দিলাম, বেহেস্তত ফার গরাই দঅ। رحمت خدا بهانه جوید، بها نه جوید. আল্লাহর হাবিবে ফরমার, ما استفاد المؤمن بعد تقوى الله. ইমানদার ইমান আনিবার ফরে, আল্লাহর ডররে দিলো জাগা দঅনর ফরে, যত বালা হাম গরে, সমস্ত বেগ্গুনত্তুন বালা হাম নেককার বিবি শাদি গরন। মাইয়্যা ফোয়া নেককার অইবার লাই, আঁই তো ফর্দা সম্বন্ধে আলোচনা গরিবার খেয়াল আছিল, অইন্য মিক্যা গেইয়ে গই দে তুন আইস্তে আইস্তে আঁর সময় গেইয়ে গই। আঁই সংক্ষেফে হাদিস শরিফর মানি হওয়া ফরের, আল্লাহর রসুলে ফরমাদ্দে, ما استفاد المؤمن بعد تقوى الله خيرا له من زوجة صالحة. ইমানদার ইমান আনিবার ফরে, আল্লাহর ডররে দিলো জাগা দঅনর ফরে, যত বালা হাম গরে, সমস্ত বালা হাম বেগ্গুনত্তুন বড় বালা হাম নেককার বিবি শাদি গরন। এ হাদিসে পাকত আল্লাহর হাবিব মাইয়্যা ফোয়া মহিলা নেককার অইবেল্লাই চাইরগান মারহাবা বয়ান গরের। আঁর মা বইনে যেদ্দুর আইগুল আওয়াজ যার খেয়াল গরি ফুনিবেন।